Therhu kepfü kehou keseu, Ura Academy kehou keseu, kepethamiako, krütamiako, zavipfüko mu theweluoko. Puotei hau ngukelie la, therie nu kethezie pie Kepenuopfü tsüshüya. Siro a bu dietsa a shüphrü thelau icüu pemvü di dietsa puo kenie kezaliekevi puotei pie a ketsü la, kepezie pie kechükehrü hudo rei pesishüya. Teicie nyie kenie cie, khadu ker sorou tseikelie sie puotei do puo kepethalietho chüshü. Sidi PhD shüphrü chüketuo la puo dojü leshü mha morokesuoko pete meza tseilie. Süteiki kepethapfü Easterine a hü mu a chathapfü chü di, a mhathoko sedelie. Derei hauva a lalie la a mhatho chü tseilie mota di, puotei kecha a shüphrü penha pie zhü vorte. Puotei kecha vote, mu sitse u keleu rei, u bie kesia la, tsiu u shüphrü chü latuo cü le phraliekemo tei kekra ze kese vor. Sümhie di u kepethamiako, siro u krü u dzüriemiako bu rei u süsütakecü tei rei kekra ze kese we. U die thie meho shüliro rükrie phi khorliete. De die dze kephrümia pukecü, die ha puotei pete nu memia zhü morosuoya. Sitse u die chü kehieketuo chatsa, morei süu pemvü di mhatho mhachüko meho lashü liro, u shüphrü haha sa mo liro, puo tsopfü kekra ze kejüketuo pemhilie. Kepethau Professor D. Kuolie, puo mhatho nunu laketa mhodzü, mia pengou bu zayie rami haha nguwa morokesuo pu si vor tso. Kekreilamonyü puo pukecü, mia pengou parlieta liro, u Tenyidie ba hurei university chatsa liro khrükhre tha nu parlietatuo isi. Teicie 2018 cie, süla a rei a shüphrü chü dojü laketuo la, theba chakeshü ki kere donu pie a tsüshü, mu Professor D. Kuolie bu a chathau chü di, diebo, Tenyimia zhowe, nanyü kepele zho, icüu pemvü di mhatho chü sedelie. Theza rukelie sie, thekhrü sü kedipuo chü votuo shi, morei kedipuo thutuo shi, kikemhie di mhathuko thu sedetuo shi idi a kemha sekecü tei kekra ze kese. Sidi u bie kesia la lakecü tei kekra ze kejü la we. Derei rülilie di, u kepethamiako chathako geinu, siro mhale pesükeshü geinu, u mhatho rhiko pemhilie di puo sede chü sedelie. Puo thela penuo parkelie tei we mhathoko thu huliekelho mhie parte. Sidi puotei huo nu u rie hu rei tsieta nyükecü chü. A shüphrü thela hau geinu mhasa puo sikelieu sü, u themia ha mhale pesuya mo lie ha icü puo a nu ki vor. Kekreilamonyü kesukerüle nunu mha kemoho keshü ki, chazou kengu ze kekrei phikecü chü, mu süu we u khruohie puo bu mhaca mhalako si mu lekelie chülie. Dievi puo pukecü, puotei u pfhe baya mo isi. Die hauha ketho thor zokecü a zapu chüshüya. Mha kehoupuorei puotei puo ba phreyakezha mhie di mhasa kepfü mhathu hau chü kephi nu mhathu dorhü kekreikecüko kekra medzi morokesuo chü. Thakhie huo, leshüda phrüpie, pfhüpie phrükecü, tsi tsokemoko vo u lisi kenyimia ze kese kehou di morokesuoko kepukecü, mhako kepa kengulieta liro, se vor di sie kethukeru nu shü lakecü idi puo panuo kekra nyi. Mhatho hako pedzü perie puotei rhielie di, süu ze ta zhü mo liro, puo kere kekra ze kejü mu süla u tei si sekelie ha u kelhou nu rhielieketuo puo sedeu zo we. Thelau liro, a shüphrü thelau geinu mhasa kepfü mhatho chü se sa morosuokecü lekelie chü. Kekreilamonyü u Tenyimia dze seko ha, nko thuo mo liro mhakipuorei puo tsüu se parlie rekecü ngutuo we. U kelhouzho ha meyiethor, mu süla u thuo u dze, u se meho kephi ki, u kelhouzho-u bu u khruohi pie, nu donu le kesukerüleko va cha va luo pie, u kiekelie chülieya. Mu süu geinu, puo tsüko se parliekevi zo. Kelhouzho kekreimia bu vor, u dze u seko geinu, mhasa kepfü mhathoko chü sedewa liro nko katatuo. Süla thehie chü di, mhatho hanu tuo kehie shü morokesuo, se pete chieshüya we. Nieko pete pezie.